Ah, heit sin mer widder im Wingert. Schön, dass die Sonne scheint. Hallo Jörg. Hoi. Was hast du da dabei? Ja, Wurststecke. Ah, klar. Am Samstag kommt die Familie mit Kindern. Längere und kürzere. Je nachdem. Der Papa kann weiter wegstehen. Wer mehr Angst vor dem Feuer hat, dann, der muss halt noch einen längeren nehmen. Ja, aber für Kinder sind die kürzeren Stecke vielleicht besser, dann sind sie nicht so schwer. Ja, die sind nicht so schwer. Genau. Danke, dass du immer an alle denkst. Du machst das immer super. Wir freuen uns. Wo bringst du jetzt die Stecke her? Von daheim, vom Haselnussbusch. Aha. Haselnussbüsche hemmer im Wingert koine. Okay. Aber kann mer mitbringen, das Material. Ja, klar. Und so eine rote Wurst drauf spießen, langt der allemal. Und der ist ja auch so lang, den kann man immer wieder frisch anschnitzen, dann ist er immer wieder hygienisch. Ja, wir heben ja daheim ja immer wieder die alte auf. Normal. Und dann machen wir immer wieder eine neue dazu, wenn es passiert. Ja. Und uff was für ein Feuerle machen wir die dann? Auf ein Rebenfeuerle. Dann nehmen wir ein bisschen. Ah, das sind nämlich die Abschnitt vom Rebrückschnitt. Wenn man die a Jahr lang ufgehobe hat, ja, dann geben die a guts Feuer. Eine, genau, schnelle Glut. Super. Ja. So geht des mit dem Büschelesfeuerle im Wingert. Da freuen mir uns druff. Also dann. Ja, jetzt kann's losgehen. Bis zum 7. Tschüss. Hey Leut, hat's euch g'falle? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's a ganz netts Programm. Bei uns isch nämlich ebbes bote.